قصور بالجنان مساكنهم أليف بالحسان. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު. އަޅުގަނޑުގެ ނަމަކީ ޝިރުހާން ޢަލީ. އުފަން ރަށަކީ އަލިފް އަލިފް މަތިވެރި. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. އަޅުގަނޑު ދީނީ ޢިލްމު ކިޔަވަން ޝައުގުވެރިވި ސަބަބަކީ، އެއީ އެންމެ ކުޑައިރުއްސުރެވެސް އަޅުގަނޑު ވަރަށް އިސްލާމް މާއްދާ ކިޔަވާ ހިތްވޭ. އޭރުގެ އެންމެ ފޭވަރިޓް މާއްދާއަކީ އިސްލާމް މާއްދާ. އަދި އޭގެ އިތުރުން އަޅުގަނޑު ކުޑައިރުގަ ވަރަށް ގިނައިން ޤުރުއާން ކްލާސްތަކަށާ އަދި ޤުރުއާން މުބާރާތްތަކުގަ ބައިވެރިވެގެން އުޅުނިން. އެ ހުރިހާ ސަބަބަކާ ހުރެ އަސްލު އަޅުގަނޑު ދީނީ ޢިލްމުގެ ތެރެއަށް ނުވަތަ ދީނީ ޢިލްމު ކިޔަވަން ހިތްޖެހުނީ. އޭގެ ދުވަސްތަކެއް ފަހުން އަޅުގަނޑަށް ދިމާވި ޝޭޚް ޙަސަން ފައިސަލް، އޭރުގަ ޝޭޚަކަށް ނުވޭ ޙަސަން ފައިސަލް، އޭރުގަ ޝޭޚު ހުރީ ރަށުގަ. އޭގެ ފަހުން، މާ ފަހުން ހޮވިގެން މަދީނާ ގޮސް ކިޔަވައިގެން މިހާރު ޝޭޚް ގޮތުގަ މަސައްކަތް ކުރަމުންދަނީ. ޝޭޚު އަޅުގަނޑާ ދިމާވެގެން ބުނި، ޝިރުހާން ބޮޑުވެގެން ވާނީ ކޮންކަހަލަ މީހެއްކަން ހެއްޔޭ؟ އަޅުގަނޑު ބުނި، އަޅުގަނޑު ބޭނުންވަނީ މިސްކިތެއްގެ އިމާމަކަށް ވާށޭ. އެއީ އަޅުގަނޑު އޭރުގަ ވެސް މިސްކިތްތަކުގަ ބަންގި ގޮވާ ނަމާދުކޮށް، އެހެން ހަދާ އުޅުނީމަ، އަޅުގަނޑުގެ ބޮލުގަ އޭރުގަ އިނީ އެކަންތައް ބޮޑުވެގެން އިމާމަކަށް ވުމުގެ ނިޔަތް އޭރުގަ އަޅުގަނޑު ބޮލުގަ އިނީ. އެކަމަކު ޝޭޚް ފައިސަލް އަޅުގަނޑު ކައިރި ބުނި، ޝިރުހާން ވާނެ ޕީއެޗްޑީ ހަދަން. އެހެން ބުނީމަ އަޅުގަނޑަށް އެނގުނީ ޕީއެޗްޑީ މީ އޮންނަ އެއްޗެއްކަން ވެސް. ދެން އޭގެ ފަހުން އަޅުގަނޑު ނިންމައިގެން ހުރީ މި ދީނީ ދާއިރާއިން ކިޔަވައިގެން، ދެވެން ހުރި އެންމެ މައްޗަކަށް، ދެވެން އޮތް އެންމެ މައްޗަކަށް ދިއުމަށް. އެއީ އަޅުގަނޑު މި ދީނީ ޢިލްމު ކިޔެވުމުގެ ތެރެއަށް ވަދެވުނު ގޮތަކީ. ސައުދީ އަރަބިއްޔާގަ ކިޔަވަން ފުރުޞަތު ލިބުނު ގޮތަކީ، އަޅުގަނޑު އޯލެވެލް ނިމުނު ތަނާހެން މަސައްކަތް ފަށައިފި، މަދީނާ ޔުނިވަރސިޓީ އެޕްލައިކޮށް، އަދި އޭގެ އިތުރުން މައްކާގެ އުއްމުލް ޤުރާއަށް އެޕްލައިކޮށް، އަދި އޭގެ އިތުރުން ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީއަށްވެސް އެޕްލައި ކުރި. އެންމެ ފަހުން އަޅުގަނޑަށް ފުރުޞަތު ލިބުނީ ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީން. އަސްލު ވީ ގޮތަކީ، ފޭސްބުކުގަ މީހަކު ޝެއާ ކުރި ސްޓޭޓަސްއެއް، ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީއަށް އެޕްލައި ކުރަން ބޭނުންވާ ކުއްޖެއް ހުރިއްޔާ އޭނައަށް މެސެޖް ކުރަން. ދެން އަޅުގަނޑު އޭނައަށް މެސެޖް ކުރި، މެސެޖް ކޮށްގެން އޭނައަށް ބައްދަލުވެ، އެންމެ ފަހުން ޑޮކިއުމެންޓްތައް އޭނައަށް ހަވާލު ކުރެވި، އެޕްލައި ކޮށްގެން އަޅުގަނޑު މިކޮޅަށް ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީއަށް ހޮވުނީ. އެހެންވީމަ، މީގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގެނީ، ލިބޭ ފިލާވަޅަކީ، ހެޔޮ އެއްޗިހި ފަތުރަން ހިނގާށޭ. ހެޔޮ އެއްޗިހި ފަތުރައިގެން އަޅުގަނޑުމެން ނޭނގި އެތައް ބަޔަކަށް އަސަރު ކޮށްފާނެ. މިހާރު އަޅުގަނޑަށްވެސް ވީގޮތަކީ މީހަކު، އަޅުގަނޑު ދަންނަ މީހެއް އޭނަ ޝެއާ ކުރި ސްޓޭޓަސްއެއްގެ ސަބަބުން އޭތި ފެނިގެން އަޅުގަނޑަށް މި ގަސީމްއަށް، ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީއަށް ކިޔަވަން އާދެވުނީ. ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީ އަޅުގަނޑު ޚިޔާރެއް ނުކުރަން ހަގީގަތުގަ. އަޅުގަނޑު ވިސްނައިގެން ހުރީ އެންމެ ފުރަތަމަ ހޮވޭ ތަނަކަށް އައުމަށް. އަޅުގަނޑު ކުރިން ބުނިހެން ވަރަށް ގިނަ ޔުނިވަރސިޓީތަކަށް އެޕްލައި ކުރިން. އެގޮތުން އެޕްލައި ކުރި ޔުނިވަރސިޓީތަކު ތެރެއިން އެންމެ ފުރަތަމަ ހޮވިގެން އެންމެ ފުރަތަމަ ވިސާ އައީ ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީއަށް. ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީން އެހެންވެ މިކޮޅަށް އަޅުގަނޑު އައީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑެއް ނޫން ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީ މި ޚިޔާރު ކުރި، ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީ އަޅުގަނޑު ޚިޔާރު ކުރި. ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީއަށް އެޕްލައި ކުރި އޭރުގަ ކަންތައް އޮންނަ ގޮތަކީ، މިކޮޅު ކިޔަވާ ކުއްޖަކަށް ޑޮކިއުމެންޓްސްތައް ދީގެން މިކޮޅު އެޕްލައި ކުރުން. އެކަމަކު މިހާރު މުޅި ސިސްޓަމް ވަނީ ބަދަލުވެފަ. މިހާރު ސައުދީ އަރަބިއާގެ ހުރިހާ ޔުނިވަރސިޓީއަކަށް އެޕްލައި ކުރަން މި ވަނީ ވަކި ޕްލެޓްފޯމެއް ހެދިފަ. އެއީ ސްޓަޑީ އިން ސައުދީ މި ވެބްސައިޓް މެދުވެރިކޮށް. މި ވެބްސައިޓް މެދުވެރިކޮށް ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީއަށް އަންނަން ބޭނުންވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، ކަންތައް ކުރަން ޖެހޭނެ ގޮތަކީ، އެމީހުން އިންނަ ތިން ޗޮއިސްއެއް ދީފަ. އެންމެ ފުރަތަމަ ޗޮއިސްއަކަށް ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީ ޚިޔާރު ކުރާނީ. ޚިޔާރު ކޮށްފަ، ދެން އެޕްލައި ކޮށްފަ، އެޕްލިކޭޝަން ނަމްބަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފޮނުވާލީމަ، އޭރު އަޅުގަނޑު މިކޮޅުން މަސައްކަތް ކޮށްދޭނަ އެ ކުއްޖަކު ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީއަށް ހޮވާދެވޭތޯ. މިހާރު އަޅުގަނޑު ކިޔަވަނީ ގަސީމް ޔުނިވަރސިޓީގެ ކުއްލިއްޔަތުއް ޝަރީޢާގަ، އަދި އެންމެ ފަހު ސެމިސްޓާގަ. ދުވަހުގަ ވަކި ތާވަލެއް ހަދައިގެން، ވަކި ގަޑިތަކެއް ކަނޑައަޅައިގެން، އެގޮތަށް ކަންތައްތައް ކުރުމަކީ އެއީ އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް އުނދަގޫ ގޮތެއް. އަޅުގަނޑު ކަންތައް ކުރާ ގޮތަކީ، ހެނދުނު ހޭލާއިރުގަ ބޮލުގަ ބައިންދަނީ، މިއަދު މިވެނި ކަންކަމެއް ކުރާނަމޭ. މިއަދު މިވެނި ދަރުހަކަށް ނުވަތަ މިވެނި ފޮތެއް ނުވަތަ މިވެނި އެއްޗެއް ބަލާނަމޭ، މިވެނި ދަރުހެއް ބަލާނަމޭ. މިގޮތަށް ބޮލުގަ ޓާސްކްތަކެއް ރާވާލާފަ، ދެން އެ ދުވަސް ނިމުމުގެ ކުރިން ބަލަނީ އެކަންތައްތައް ނިންމާލެވޭތޯ. ކީރިތި ޤުރްއާން ކިޔަވަން ދަސްކުރަން ބޭނުންވާ ކުއްޖަކު އެންމެ ބޮޑަށް ވިސްނަން ޖެހޭ އެއްކަމަކީ، އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކީ، ދެލިގަނޑު ފަރިތަކުރުން. ދެލިގަނޑު ފަރިތަކުރުމަށް ފަހުގަ ދެން އެންމެ ސަމާލުކަމެއް ދޭން ޖެހޭނީ، ކީރިތި ޤުރްއާން ތަޖްވީދުގެ މަގުން ކިޔަވަން ދަސްކުރުން. އެއީ ކީރިތި ޤުރްއާން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ ކަލާނގެ ރަސޫލާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ބާވައިލެއްވި ގޮތަށް ކިޔަވަން ދަސްކުރުން. އެއީ ތަޖްވީދުގެ މަގަށް ކިޔަވަން ދަސްކުރުމަކީ. ދެން އޭގެ ފަހުން ކުރަން ޖެހޭނެ ކަމަކީ، ކީރިތި ޤުރްއާން އަސްލު ބާވާލެވުނު މަޤްޞަދު އެއީ، އެ އާޔަތްތަކާ މެދު ތަދައްބުރުކޮށް، ވިސްނާ ފިކުރުކޮށް، އެ އާޔަތުގައިވާ އިރްޝާދަކާ، އަމުރުފުޅުތަކާ އަދި މި ނަހީތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ޖެހޭނެ ޢަމަލު ކުރަން. އެހެންކަމުން ހަމައެކަނި ތަޖްވީދަށް ކިޔެވުން އެއެއް ނޫން އަޅުގަނޑުމެންގެ މަޤްޞަދަކަށް ވާން ޖެހޭނީ. ޙަޤީޤީ މަޤްޞަދަކަށް ވާން ޖެހޭނީ އެ ޤުރްއާނަށް ޢަމަލު ކުރުން. ޤުރްއާނަށް ޢަމަލު ކުރުން ނުވަތަ އެ ޤުރްއާނުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ހިތްތަކަށް އަސަރު ކުރުން. މީ ވާން ޖެހޭނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އެންމެ ބޮޑު މަޤްޞަދަކަށް. އަދި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަންގާފަ ވަނީ، އެންމެ ރީއްޗަށް ނުވަތަ އެންމެ ފުރިހަމަ ޤުރްއާން ކިޔަވާ މީހަކީ އެއީ، އެމީހާ ޤުރްއާން ކިޔަވާއިރުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެމީހާއަކީ އެ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބިރުވެތިވާ މީހަކަށް އިޙްސާސްވާ މީހެއްގެ ކިޔެވުމެއް. އެއީ ޙަޤީޤަތުގަ އެންމެ ފުރިހަމަ ޤުރްއާން ކިޔަވާ މީހަކީ. ޤުރްއާން ކިޔަވާއިރުގަ މި އިޙްސާސް ނުވަތަ ޚުޝޫޢަތްތެރިކަމާއެކީގަ ބިރުވެތިކަމާއެކީ ޤުރްއާން ކިޔެވޭނީ، ޤުރްއާނުގަ، ޤުރްއާން ކިޔަވާއިރު އެ ކިޔެވޭ އެއްޗެއްގެ މާނަ އެނގިގެން، އެ ކިޔެވޭ އެއްޗެއްގެ ތަފްސީރު އެނގިގެން. އެހެންވީމަ މިކަމަށް ވަރަށް ބޮޑު ސަމާލުކަމެއް ދޭން ވާނެ. މީ ވަރަށް އުނދަގޫ ސުވާލެއް. އެންމެ ކަމުދަނީ ކޮން ޤާރީއެއް؟ އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް އުނދަގޫ ކަމެއް އެއީ، މިވެނި ޤާރީއެއް އެއީ އެންމެ މޮޅު ނުވަތަ އެންމެ ކަމުދާ ޤާރީއެއް ބުނަން. އެ ހުރިހާ ޤާރީވެރިންނަކީ ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އަޑު އިވޭ، އެންމެ ކުރިންސުރެ، އެންމެ ފުރަތަމަ ޤުރްއާން މުޞްޙަފް އެއްކޮށް ރެކޯޑް ކުރި ޤާރީވެރިން ތެރެއިން ހިމެނޭ ބޮޑެތި ޢިލްމުވެރިން ނުވަތަ ބޮޑެތި ޤާރީވެރިން. އެބޭކަލުންގެ ކިޔެވުންތައް އެއީ ވަރަށް ފުރިހަމަ، ވަރަށް މޮޅު ކިޔެވުންތަކެއް. އެ ހުރިހާ ކިޔެވުން ވެސް އަޅުގަނޑަށް ކަމުދޭ. އެކަމަކު މިވެނި ގޮތަކުން ނުވަތަ މިވެނި ދާއިރާއަކުން މިވެނި ޝޭހެއް ނުވަތަ މިވެނި ޤާރީއެއް އެހެން ބުނަން އެނގިދާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ބުނާނީ ޤުރްއާން ކިޔަވަން ދަސްކުރަން ބޭނުންވެއްޖިއްޔާ، ދެލިގަނޑު ނުވަތަ ތަޖްވީދު ދަސްކުރަން ބޭނުންވެއްޖިއްޔާ، ކުރީގެ ޤާރީވެރިން ޙުޞަރީ، ޢަބްދުލް ބާސިޠް، އަދި މިހާރުގެ ފަހުގެ ޤާރީވެރިން ތެރެއިން މިސާލަކަށް އިބްރާހީމް އަލް އަޚްޟަރް، އަލް ޙުޛައިފީ، މި ބޭބޭފުޅުންގެ ކިޔެވުން އަޑުއެހުމަކީ އެއީ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް. ރާގު ދަސްކުރަން ބޭނުންވެއްޖެނަމަ، އެންމެ ރަނގަޅު އެއް ޤާރީވެރިޔަކީ އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ މިހާރު މި ޒަމާނުގަ އެ މަޝްހޫރު އެކެއް މިޝާރީ. މިޝާރީ އެއީ ވަރަށް ރަނގަޅު ޗޮއިސްއަކަށް ވާނެ. އަދި އެގޮތުން އަޙްމަދު ނުފޭސް އެވެސް ވަރަށް ރަނގަޅު، ވަރަށް މޮޅަށް ކިޔަވާ، ވަރަށް ރީއްޗަށް ކިޔަވާ ޤާރީއެއް. މިގޮތަށް ވަރަށް ބައިވަރު ނަންތައް ކީދާނެ. އަޅުގަނޑަށް އެންމެ ކަމުދަނީ އެއީ ކޮންމެ ޤާރީއެއްކަމުގަ ވިޔަސް، އެ ޤާރީ ކިޔަވާއިރު ކުރިން ބުނިހެން އަޅުގަނޑު ހިތަށް އަސަރު ކުރާ ނުވަތަ އަޅުގަނޑުގެ ހިތަށް ޚުޝޫޢަތްތެރިކަން ވައްދާދޭ ކޮންމެ ކިޔެވުމެއް އެއީ އަޅުގަނޑަށް އެންމެ ކަމުދާ ކިޔެވުން. މި ދާއިރާއަށް ޝައުގުވެރިވާ ނުވަތަ ޝައުގުވެރިކަން ހުންނަ ކުދިންނަށް ބުނެލަން ބޭނުން ވަނީ އަޅުގަނޑުގެ އަމިއްލަ ނަފްސަށް އޭރުގަސް ބުނި ވާހަކަ. އެއީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެން ޚަލްޤު ކުރައްވާފަ ވަނީ އެންމެ ކަމަކަށްޓަކަ. އެންމެ ބޮޑު މަޤްޞަދަކީ، އަޅުގަނޑުމެން ޚަލްޤު ކުރެވުމުގެ ދުނިޔޭގަ ދިއުމުގެ މަޤްޞަދަކީ، އެ ކަލާނގެއަށް އަޅުކަން ކުރުމަށްޓަކަ. އެހެންވެ، އަޅުގަނޑުގެ ނަފްސަށް އޭރުގަ ބުނީ، މި ދުނިޔޭގަ އުޅޭ ކުޑަ ދުވަސްކޮޅުގަ މި މަޤްޞަދު ޙާޞިލް ކޮށްލާގެން، މި މަޤްޞަދަށް ޢަމަލު ކޮށްގެން މަރުވެގެން ދިޔާމަ އެ ނިމުނީ. މިސާލަކަށް، މީހަކު އާއްމުކޮށް މި ދިރި އުޅެނީ 70 އަހަރު ނުވަތަ 80 އަހަރު. އޭގެ ތެރޭ އެ މީހަކު ކުޑައިރުގެ އުމުރުތައް މިސާލަކަށް ނުގުނާނަމަ، 15 ވަރަކަށް އަހަރު ނުގުނާނަމަ، އަދި މާ މަދުވާނެ. އަދި އޭގެ އިތުރުން އޭނަ ނިދަން ދާ ވަގުތާ، ކާން ދާ ވަގުތާ، މި ހުރިހާ އެއްޗެއް އެއްކޮށްލާފަ. ދެން އޭނަ ހަގީގަތުގަ ދިރި އުޅޭއިރުގަ، އޭނަ މި ދިރި އުޅެވޭނީ ގާތްގަނޑަކަށް ތިރީހަކަށް ނުވަތަ 35 ވަރަކަށް އަހަރު ހަގީގަތުގަ މި ދިރި އުޅެވެނީ. މި ކުޑަ ދުވަސްކޮޅުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެން ހަގީގަތު މި ދުނިޔޭގަ ލެއްވި މަޤްޞަދަށް، އެ މަޤްޞަދަށް ޢަމަލުކޮށްގެން، އެ މަޤްޞަދު ޙާޞިލް ކުރުމަށްޓަކާ، އެ މަޤްޞަދު ޙާޞިލްކޮށްގެން ދުނިޔެއިން ނިމިގެން ދިޔާމަ އެވީއޭ. އެގޮތަށް އަޅުގަނޑު ދިޔައީ އަޅުގަނޑު އަމިއްލަ ނަފްސަށް ބުނަމުން. ދެން މި މަޤްޞަދު ހަގީގަތުގަ ޙާޞިލް ވެވޭނެ، ޙާޞިލް ކުރެވޭނެ ގޮތަކީ އެންމެ ގޮތެއް، އެއީ ޢިލްމު އުނގެނިގެން، ޝަރުޢީ ޢިލްމު އުނގެނިގެން، މި ދީނުގެ ޢިލްމު އުނގެނިގެން. އެހެންވެ އަޅުގަނޑު ބޭނުމެއް ނުވި އިތުރު އެހެން ދާއިރާއަކަށް ދާކަށް. އެއީ އެހެން ދާއިރާއަކަށް ގޮއްސިއްޔާ، އަޅުގަނޑަށް އެނގޭ އަޅުގަނޑު އަމިއްލަ ނަފްސަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަޙީކުރައްވާފަދައިން، "وخلق الإنسان ضعيفا." އިންސާނާ ވަނީ، އިންސާނާ ޚަލްޤު ކުރެވިފަ ވަނީ، އުފެއްދިފަ ވަނީ ނިކަމެތި ކަމެއްގަ ނުވަތަ ނިކަމެތި މީހެއް ގޮތުގައި. އެހެންވެ ޝަހުވަތްތަކާ ޝުބުހަތްތަކުގެ ކުރިމަތީގަ އަމިއްލަ ނަފްސު ވަރަށް ނިކަމެތިވާނެ. އެކަމު މި ހުރިހާ ނިކަމެތިކަމާ ކުރިމަތި ލެވޭނީ ޝަރުޢީ ޢިލްމު އުނގެނިގެން. އެހެންވެ އަޅުގަނޑު ބުނެލަން ބޭނުންވަނީ ހުރިހާ ކުދިންނަށްވެސް، މި ދާއިރާއިން ކުރިއަށްދާން ބޭނުން ހުރިހާ ކުދިންނަށްވެސް، މި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުކަން ކުރުން، މި މަޤްޞަދު ޙާޞިލް ކުރަން ބޭނުންވެއްޖެ ނަމަ، ދީނީ ޢިލްމު ނުވަތަ ޝަރުޢީ ޢިލްމު ކިޔެވުމާގެން ކުރިއަށްދާށޭ. ދީނީ ޢިލްމުން ޙާޞިލްވަނީ ހަމައެކަނި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކުއްތަންވުން ނުވަތަ ކައިރިވުން ނުވަތަ ނަބީ ބޭކަލުން މި ދޫކުރެއްވި ތަރިކަ، މި މާތްވެގެންވާ ޢިލްމު އެ ޙާޞިލް ކުރުން، ހަމައެކަނި އެކަން ޙާޞިލްވާނަމަވެސް ޝަރަފަކަށް ފުދޭ.